Anafya umaziɣ. Ayga zud ntta, ayga manttan. Ad a nsmu tamaziɣt, a fllas nsmu tamaziɣt, a nttini tamaziɣt tga awal n flan. Zud iɣ tnnit matalan ɣir matalan Mulud Mɛmri, nnan awal Mulud nɣ nnan awal Uzayku nɣ d kada. Ufiɣ-n ur darnɣ illi zund ɣwan. Ɣ 1996 ɣran-iyi ayt l'université d'été d'Agadir, tazirarat n wawilan. Nnan-iyi ad didnɣ tcarkt ɣ ddawra. Awiɣ-asn imik n wawal n xtanna n tmzgunt nna Romeo Juliet n Shakespeare. Skrɣ fllas takccumt. Takccumt ad f Romeo wa Juliet ra aɣ tawi afad a nini mas tudrt d ussan n Ḥmad Adɣirni tbḍa gr icnubcn n tirra d imussutn n tinawin zdinin d tɣnsa tamaziɣt lli ɣ a ittili, ar isiggil a nttili ɣ iskfal yattuynin ɣ uzmz ad atrar. Afɣ-n awal-ns ar gis tzray tmaziɣt, irxa f ad tzrit tamaziɣt s taɛrabt. Acku ntta illa ɣ tasut n 16, lqarn 16. Tinglizit n ɣakudan tga yat awal n tutlayt n tinglizt n ɣakudan lli ɣ isul Shakespeare ɣ lqarn 16. Ur tgi tinglizt ad lli illan ɣila, tga tinglizt taqdimt. Trxa s tzri tmaziɣt, trxa. Ur gis llint lmacakil, timukrisin lli bahra llanin ɣ iwaliwn yaḍnin. Tga tayri, tskr gis tayri, tskr gis le drame, ankid, tga ankid n tayri. أزمة الحب. Tga ngr ccer d lxir. Middn, iskr-t ntta baɛda ur t iskr ɣ uguns n tmazirt-ns. Iskr-t, iga inglizi, yasi amkan, adɣar lli ɣ t isrs a gis tiri. Yaɛni lmakan isrs-tin ɣ Ṭṭalyan, ɣ tmdint taqdimt, tlla ɣ tama n Vinisya, isma-s Viruna. Viruna ɣ l'Italie. Ɣid yan ɣ ilmuqqarn lli ɣ idra Dda Ḥmad awal d iɛrrimn imaziɣn, afad ad asn if imik n tyafutin f waddad lli ɣ tddr tmaziɣt ɣass-ad. Slawan akk nssn mas daɣ iga willi srsnin ibrid amzwaru n lkungris amaḍlan amaziɣ, ig amɣar n tmsmunin i imaziɣn d imaziɣn ɣ mmas n lmjlis n ttnsiq lwaṭani. Illa gis yat lɛaila n Viruna isma-s Mntag, Imintagn. Ufiɣ-n nkki nit Muntagi, lfamilya lli mmaɣn, llant gis id Kapulit, id Kapulit d Muntagi. Illan darnɣ Imintagn, ksnɣ akudan Imintagn, gisn yan rrays isma-s Ḥmad Amintag, Imintagn. Nkki ɣriɣ trudant, ajjɣ-t, usiɣ ism-ann nit, ar as ttiniɣ id Umintag, ayt Umintag. Ili gis zud iɣ rad ssufɣt awal-ns s tmaziɣt, ur a tbaddal ljumla. Tmaziɣt, zud iɣ as inna, taggwa-d srsmat ɣ lbalkun, inna-yas: ẓriɣ-kem tuggid zun tafukt. Tenna-yas: nekki uggiɣ-d, walakin ur giɣ zud tafukt, acku tafukt ar teddu tiwrri-d. Nekki lliɣ bedda, giɣ bedda ɣikelli giɣ. Ufiɣ-n gis taswingmt n ufgan tga ɣar yat. Tga yat. Ntta nit Shakespeare yusi imik ɣ Lalman, yasi imik ɣ Ṭṭalyan, yasi imik ɣ Fransa, yasi imik ɣ Lingliz, bac a yini taskla tga kullu tin middn, ur tgi tin yan waḥdat, ur tgi tin yan wamun waḥdat, ur tgi tin yan ccɛb, tga tin yan ccuɛub. Dda Ḥmad Adɣirni lli s ittawssan gr imaziɣn, ittawssan ula mas ifa tizi iggutn i tɣnsa, iskr amzday s tmaziɣt ɣ isggwasn ggranin ɣ 90. Taɣnsa-yad lli fan ma iggutn i tmagit, tg anyalkam mqqurn gr ugdud ɣ tsgiwin n Lmɣrib, ula brra-ns, ula timizar iẓẓlmḍ Ifriqya. Mkli-d issfaɣ tugt n idlisn zund ɣwad n Romeo wa Juliet. Aguns-ns, ɣaylli gis illan, iga nit zud tudert imaziɣn, ar tmaɣnt tiwjiwin ɣ iduran, zund ɣikan matalan aqbil ad immaɣ d ɣwa, ar ttili tayri ngr tarwa-nsn. Gigan d iqbiln ar nttafa yat tmṭṭut gis tayri yan urgaz yaḍnin, nɣ yan icirri. Id babatsn ar tmaɣn, ar ikkat kra kra, ntni salan tayri ngrat. Illa ɣikan, ɣikelli gan ayt Viruna n Ṭalyan ɣ isggwasn n lqrn 16. Illa nit isul darnɣ, ar tmaɣnt tiwjiwin. Ilin gis mddn lli tmaɣnin f kra lli ur igin winsn, zud ismgan n ayt Viruna, iɣ immaɣ sidi-s, zud iɣ immaɣ unmɣur n twja d wadjarn, nkrn willi akk ur ssinnin ma f mmaɣn, mmaɣn awd ntni, iɣ mmaɣn ismgan n wad. Iɣ immaɣ yan unmɣur d waya, nkrn ismgan ar nqqan ngrat-sn, waxxa ur ssn ma f itmaɣ unmɣur d wan. Tiwlafin-ad ar mmalant amzruy lli izri uxatar Dda Ḥmad ɣ ilmuqqarn inamurn ula imaḍlan, afad ad isslkm anzgum n ugdud amaziɣ i tmsmunin lli kkatnin f izrfan n ufgan d tnbaḍin lli sflidn i unckan, afad a d dks imik ɣ izrfan-nnɣ. Ur trxi, ur yuhn ad tasit awal n Shakespeare ad tzri